छगन, आपणे धणो ले जाणो यार मंदसौर। गाड़ी को भाड़ो कितरो कई लेगा तू? अरे, थी तो आपणा वारा है, कई कोनी लेला थाका ती, ज्यादा थोड़ी लावां थाका ती। थी तो आज शाम को गाड़ी भर दो, सुबह लगई दां मंदसौर मंडी। ए, मारे 100 बोरी धणो बननो है, मई जागा में? ए, 100 कई 120 मई जागा, कई प्रभुदा, कई टेंशन लो थी। थी तो हम्माल मंगाओ, लगाऊं गाड़ी मु शाम को। फिर भी वो मालूम तो पड़े, कतरे में बोरी लोगा। ए, सब ती 50 ली रा है, थाका ती 60 लेला। कई, कई कई रह्यो तू? सब ती 50 ली रो, मो ती 60? अरे, भुलाइयो मार ती। सब ती 60 रुपये बोरी ली रा है, थाका ती 50 रुपये बोरी लेला, ठीक है? का रे, अणा में 100 बोरी मागा के नहीं मागा? ये पुरानी गाड़ी कठे, लोड नहीं ले कठे, हैं? कठे मारना अगर इजा आपड़े कठे। प्रभुदा, या भले पूरी रेत की भर दो नी, तो मंदसौर ले जा, बीच में हानि ले कटिया नहीं, दमदार गाड़ी है, 1000 का रिपेयर कर दिया मैंने। का रे छगन, का रे गाड़ी आज कण की भरागा? अरे जीसा, आज का प्रभुदा के धणो भरे। ए प्रभु, ध्यान राखजे, 60 बोरी से ज्यादा मत भरजे, हैं? मां नवी नवी गाड़ी लाया ना के, कठे तू टूटा का फुग्गा काढ़ दे ज्यादा भरी ने। हाँ, ने हम्माला की दीजे, खाली 35 किलो की भर्ती करे। यूं कोनी कठे 45 ने 50 किलो भर दे बोरी में, ओवरलोड मत कर दे गाड़ी, ध्यान ती। अच्छा, रेवा दो थी, छगनदा 50 रुपया बोरी लेगा मार ती, मु बोरी खाली नी रखूंगा। कई 35 की भर्ती कराई की रा थी। लोग तो 60-60 किलो भरी ले जाए धणा ने। मु 45 नहीं भरूँ, 45 ती कम नहीं भरूँ मु। ने ये छगनदा तो की रा 100 बोरी भर लो ने। थी यो नयो गणित के ती लाए, 60 बोरी मागा खाली। थां वो विचार के गाड़ी खाली कर ले जाओगा कई? मारे कई व्हा? थाके ईज भाड़ो कम पड़ेगा। का रे छगन, 100 बोरी भरा की क्यों थाने? 100 की तो जगह ही कोने अण में। 60 बोरी ती एक ज्यादा नहीं भरवा दूँ बोरी हूँ, हाँ। ज्यादा लोभ मत कर। 60 का रिप्या घणा होणा है थारे। हैं? 3000 रुपया होना है थारे। कम होना है कई? प्रभुदा, अगर 35 की भर्ती करो तो 100 बोरी मवा लूँ हमु। ने अगर 45 ने 50 की भर्ती करो तो 60 बोरी ती एक बोरी ऊपर नी ले जाऊँ हमु। ने बोरी को भाव भी 60 रुपया बोरी रहेगा। होची लो थी। रेवा दे तो, देखियो माने इसो नवी गाड़ी वारो, दूसरा गाड़ी वारा तो केवे कोनी के अतरी भरो ने अतरी भरो ने, जतरी बोरी में मावेगा, अतरी मवाड़ूंगा के खाली राखी ने बस खिलूंगा वने। रिपया दी रो मु, 50 रुपया ती रिपया ऊपर नहीं दूंगा ने 45 से कम की भर्ती ना रखूं हम। ए प्रभु, डीजल को भाव मालूम है तो, 100 रुपया लीटर है डीजल। पया तो 60 रुपया ती एक रुपयो कम नहीं लेगा बोरी को यो। ने 35 की भर्ती की बोरिया ले जाए 100। चल फटाफट लगा गाड़ी। ने दूसरी गाड़ी करी मत लियो तू। नहीं तो मारी हेरी में नहीं आवा दूंगा गाड़ी कदी भी। का ओ? थाए मने रजको काटवा मोकली दो नी? ने यां ही ने वातां लाग गया। कई छगनदा साथ लागो थी। छगनदा तो भाड़ो कमई रो रोज ये तो। थी वो तो फोकट बैठा रहो ने बीड़िया पिया करो। जाओ, रजको काटो यहाँ ने। ए, मु तो आपणे धणो ले जावा की भले भाड़ा की बात कर रियो है। काले मु होची धणो ले जाऊं मंदसौर। अण पिकअप करी ने भले बात कर रियो हूँ मु तो। मुझे फोकट थोड़ी हो गई, थारे मुझे। ए आ छगनदा री गाड़ी मत करो थी। भले मंडी कणी और की कर लो। मारे असी नहीं होणा काम। अरे भाभी, मने तो आंबा काटी लीदा कई। कई काम बगाड़्यो मने इसो, मारी पिकअप नहीं करती जो। हाँ कई असो बगाड़्यो माने थारो? रेवा दो थी, थाई पिकअप लाया ने एक महीनो होइयो, मावो तक नहीं खवाड़्यो थाने। रेवा दे लाड़ी, पिकअप लाया वण दन मने हनुमान जी मंदिर ती ठेठ लोगा के घरे हाकरा भड़की भड़की ने मावो वांट्यो है। 30 किलो मावो लाया था, सब लोगा के घर में जई जई दियो। थी तो कूड़े था, वण दन ताला लागी था कि कूड़े ही देगा थाए। अरे मावो नी देणा की के, थी तो मन तो थावा कोनी, लेवा कोने। अरे मावा नी तो कई बात कोनी, इनके मारे भाड़ो कम लो तो माना मी कि थी माके वारा हो। तो दूसरे, पया तो दूसरे ली रहा है। थी कम ली ने होता हो देखा। ओ भाभी, अणी पिकअप लाया बाद अण में 40000 खर्च कर दियो मने। दो टायर तो पाछला बदलाया, अणी के एंगल वेल्डिंग कराया मने। ऊपर अणी के बरसाती लायो ओढ़वा की। अतरो खर्चो कर दियो मने, अबे थी की रा के पया कम लो। रेवा दो, थाके लोगा तो और केणो चावे के, "ले भैया, पिकअप लाया तू, गांव की व्यवस्था कीदी थाने, ले भाड़ो सबसे ज्यादा तू ले।" हाँ तो था ही गाड़ी कर लां भले, मी तो भाड़ो कई रेवा थाको? 60 रुपया बोरी लेगा यो। ओ बाप जी, अतरो महंगो। मां करता नहीं गाड़ी। रेवा दे दो। अतरो खर्च कीधो तो मारे माथे कीधो कई? सब माका लई लो। थी कतरा दोगा, मालूम तो पड़े माए। ए, थी आपणे गांव का है, थाए 30 रुपया बोरी दीदा। दूसरा वाला 25 देता मी, थाए 30 दीदा। वाह। कई बात कर रिया। मु थाए मांडा को ख्याल थोड़ी करी कई। ए, कई तू 30 की री, 50 रुपया में नी मान रियो छगन तो ने। अरे भाई बढ़िया रे, तेल का नहीं भले के करे। अरे भाभी, थाए मावो नहीं खवाड़ा जणा को मतलब कि गरो काट दो आज मारो कई। खाई लीजो, आजकल में वे प्रोग्राम थाके भले लगती। का रे लाड़ी, थी माए गांव में रेवा दो न रेवा दो, कि मगर रासड़ा बेसाड़ोगा। वो अबार तो मारे रोटियां करनी, मु घंटा भर बाद होची कूं थाए। चालो थी भी, ठीक है, ऊबा यार, रजको काटी लाओ। प्रभु, मंदसौर मंडी नी ले जा थारो धणो, अतरो भाड़ो नी देवा थाका ती। तो यहाँ आपणे यहाँ गांव की मेरे मंडी में बेच दे तो, बहुत धकवा दे तो। काकासा जी, दिमाग खराब मत करो यार, मारे रजको काटनो। छगन, जीम तो बाद में होचा करो, भाड़ो करनो।